مینگل قبیلہ کا مختصر تعارف۔ مینگل براہوئی قبیلہ بلوچستان کا بہت بڑا اور مشہور قبیلہ ہے۔ یہ قبیلہ تین جتھوں شاہی زئی، زگر اور سمالانی پر مشتمل ہے۔ شاہی زئی مینگل جھالاوان کی پہاڑوں میں وڈ کے مقام پر رہتے ہیں۔ زگر مینگل نوشکی، چاگی میں رہائش پذیر ہیں اور سمالانی خانہ بدوش ہیں۔ کچھی، خاران اور چاگی کے ضلعوں میں نئی نئی چراگاہوں کی تلاش میں پھرتے رہتے ہیں۔ مینگل جھالاوان علاقہ کا ایک بڑا قبیلہ اور بزنجو قبیلہ کا پڑوسی ہے اور اس کے مختلف گروہ باران زئی، گورانی اور احمدان زئی کے ناموں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ براہوئی کے بعض دوسرے بڑے بڑے قبیلوں کی طرح یہ بھی بہت سے براہوئی قبیلوں کا جتھا ہے۔ اس قبیلے کی زبردست اکثریت جھالاوان کی پہاڑیوں میں عرصہ دراز سے رہنے کی وجہ سے اب عموماً براہوئی، بلوچی زبان بولتے ہیں۔ مینگل عموماً اچھے اخلاق کے خاوند ہوتے ہیں۔ ان کے قد درمیانہ، اونچے ناک اور خوبصورت آنکھوں سے ان کے پہچان ہوتی ہے۔ اس وقت ہم زگر مینگل کا ذکر کریں گے، جو بلوچستان کے مختلف اضلاع میں آباد ہیں، خصوصاً نوشکی میں، اور شمالی بلوچستان میں گرمسیر اور موشان، قندہار میں بھی چند گھر آباد ہیں۔ اور بعض سفید ریش لوگوں نے سینہ بہ سینہ تاریخ کو حفظ کرتے ہوئے کہا ہے کہ مینگل حسن باجی زئی اور امیر امیر زئی نوت کے چار بیٹے ہیں۔ محمد سے محمد زئی، محمود سے محمود زئی، باران سے باران زئی اور ماندا سے ماندائی۔ اس کے علاوہ باقی جتنے بھی طائفے ہیں، ان کو انہی سات طائفوں نے اپنے ساتھ شامل کیے ہیں اور انہیں میراث بھی دیے ہیں۔ زگر مینگل کا مختصر احوال۔ زگر مینگل کے دو بڑے شاخ ہیں، بادین اور نوت۔ بادین: بادین زئی، تراسی زئی، امیر زئی، باجے زئی، احمد زئی، گزوزئی، سیف دینی غیباڑی، مرید زئی، دشتک زئی، توتا زئی۔ نوت: نوزئی، مامون زئی، محمود زئی، باران زئی، ماندائی زئی، محمد زئی، ڈھائی زئی، جان لوزئی، احمدانی گزوئی، زرکوئی، ملازئی، سفر زئی وغیرہ جو خاش اور ایران شہر میں آباد ہیں۔